Kudut sama-sama tite ya, keng kamping le Dedek, Mori Dedek. Kudut podo lite ngahanga, kamping le Mori Wowo ngahanga, tobo da. Kiha dite ne pihak kut benta li babe jari kiha ga. Kudut ta sah lako diha. Ole, ko bantang ki siapa? Ki sejuta ko bantang. Diar ma nggitu. Agu sanbe. Oh, kia toe ma sa boma, itu tade yang rentan begitu. Nggitu ya. Mano, rentan begitu ta, ke abong tatu mang bego, itu kita. Tede malewang nggitu ge. Oh, tu, tu, tu. Jadi ya, sehingga kiha ga. Itu, kata kunci mu tengah selewang apa? Tengah selewang de nggitu. Ya bantang. Tengah selewang de jang tuil hitu ite. Kali apa gita, kia pas pia nu bantang dite be makang ita hili anak mo. Te molé pas pia makang ita hili anak baru. Harus makang lewat situ. Makang lewat situ. Kali apa ita, kiha. Jadi ya, pas mulai pia nu bantang hitu ba. Makang ita awos pia. Te molé pas kiha ma ita awo pe'ang kole. Cukup beletin beta. Itu bota aja. Itu kita main tombo ke kole wali, wali ne tu'a. Tenggo sapa tiba da woe. Rantang itu lo tegi ratus pia ga, kali poli maras kali tiba di ga tetap sajuta la tentu ga buat. Termasuk ke apa hio, Bu? Termasuk jang tuil, jang gerak hio ba. Oh, wali. Harus wali. Wali ne tu'a buat. Karena tu'a buat bos aku tegi kole secara so'o hitu, secara so'o istilahnya. Ya. Poli hitu ga itu tentang gerak bo, e? Jang gerak ko, jang laki atap e. Ame tuil ga? Ame jang tuil ga. Duta bo, ya, yang pete. Bo, lo da saung haju istilah. Lo da saung haju. Ya, lo da saung haju istilah data tu'a. Jadi ya, nempung ge umpaman ga jatah 40 kali te. Ya. Ai mai tang si laing ga sangge mulai mata main, sangge agu sorbae, mai tang. Jadi ya, leng nggitu di ga makang tombon, kia. Jadi ya, makang ita woten sepihak. Au kihan sepihak kut bantang ga ne nggitu na. Ama 40 kat dire diskusi dami kole tong ga, ama 40 kat sepihak lalu leti ming. Aiya, wote kole ho pe tamat barkam em pia da wote ho dite ga. Teng apa na. Ai, mai kat di jang dihe, kali apa ita, ai, leng teletikan kole sa'at hitu, sepihak gi. Jadi ya, kut mongkot jang gerak ngerolo na, letim nga kasih bobok. Letim. Letim nga kasih bobok, istilah kasih bobok, nggitu, nggitu. Ai, nggitu. Maka ida sekarang ge, poli hitu ga, itu kut nempung kole ga. Ole, mai tang tite kole ge, ai, kut nempung hitu ge. Aiya, rencana go dite ga. Ai, polin kan pihak tombo kan pinga, beta hio ta. Kole te mia nga kasih bawa-bawa, kut nipu jang gerak kan ngerolon. Ai, kali apa nggitu kereng. Toe ma soon ga. Lami kole ta, toe ma bot de. Ai, nggitu kali. Itan nggo ga, ole. Ai, kami itu jang beta. Mo tombo derma nggitu gi. Derma luta, latang bahan anak rona, poli hitu, derma latang intensif dapat pastor. Po, sepihak ge kira. Pande ka gi sejuta de. Ai ata 60 si. Pande ka gi sejuta, segi sejuta da. Ai pia mai jang apa de. Baro sa'i, poli hitu, aya manuk koe, poli hitu, balik lagi. Takkan sajuta lebih tong ite. Jadi ya, itu de umur itu pakaian kole nggitu. Nggitu. Mo ba tuak kole. Tiba dia nggitu ite. Tiba dia. Tiba tuak kanang. Tuak kanang kalau. Ambil sida apa? Sida tuil. Sida jang tuil. Sida apa? Lo da saung. Lo dang haju itu. Ba tuak ka de kalau. Sai olo ka. Tabe, mai ge ja. Apa pakaian, pakaian nggitu, harus tengge kole. Pake tengge kole ite, agu jongkong kole. Dan pake yang sewajarnya itu. Sewajarnya. Ya. Jadi ya, sai one la. Ai, eja, ite tu ga. Ai, bae de, main nggitu. Oh, iya. Itu ris ga? Oh, itu beda ris. Beda ris ga? Benar nggitu. Ai, bae kan, ai, pun tombon kan kia ga. Eja, itu tu ga? Yang eja. Ya, nggitu. Sai di mai kopi, minum kopi. Ole, ja nggitu ne ta sambil ini keramuk ta. Ya, iya, don kole me tong apa wo. Ta iya, dopon na, mehe kanang koe ko. Ai, ta, ja te maso one. Ja nggitu de, bukan ada aku kiha ga. Luta lanjut tombo hio diten pihak ge. Luta leti kat 40, pihak ga sebo pak yo kita. Te me hompul baring, bekal nggitu. Sehingga kiha ga, ole, ai ko leti hang janga. Witu dito ge ja. Kudut sama-sama tite ya, keng kamping le Dedek, Mori Dedek. Kudut podo lite ngahanga, kamping le Mori Wowo ngahanga, tobo da. Kiha dite ne pihak kut benta li babe jari kiha ga. Kudut ta sah lako diha. Ole, ko bantang ki siapa? Ki sejuta ko bantang. Diar ma nggitu. Agu sanbe. Oh, kia toe ma sa boma, itu tade yang rentan begitu. Nggitu ya. Mano, rentan begitu ta, ke abong tatu mang bego, itu kita. Tede malewang nggitu ge. Oh, tu, tu, tu. Ja nggitu de, bukan ada aku kiha ga. Luta lanjut tombo hio diten pihak ge. Ya. Luta leti kat 40, pihak ga sebo pak yo kita. Te me hompul baring, bekal gi. Sehingga kiha ga, ole, ai ko leti hang janga. Witu dito ge ja. Kudut sama-sama tite ya, keng kamping le Dedek, Mori Dedek. Kudut podo lite ngahanga, kamping le Mori Wowo ngahanga, tobo da. Kiha dite ne pihak kut benta li babe jari kiha ga. Kudut ta sah lako diha. Ole, ko bantang ki siapa? Ki sejuta ko bantang. Diar ma nggitu. Agu sanbe. Oh, kia toe ma sa boma, itu tade yang rentan begitu. Nggitu ya. Mano, rentan begitu ta, ke abong tatu mang bego, itu kita. Tede malewang hitu ge. Oh, tu, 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 makan cengap, tengah malewang. Tengah selewang nggitu. Sejuta de ga mano ne. Jadi ya, sehingga kiha ga, ole, kata kunci nu tengah selewang. Tengah selewang de nggitu. Ya bantang. Tengah selewang de jang tuil hitu ite. Kali apa gita, kia pas pia nu bantang dite be makang ita hili anak mo. Te molé pas pia makang ita hili anak baru. Harus manga kalimat situ. Manga kalimat situ. Jadi hia pas manga pas tong. Dia mulai pas tetap ngo hili. Umpama hili, kut abo, kut lau. Pokoknya, ini kata pe yang ini kata apa hitu? Kali apa hitu, kayak. Jadi hia, pas mau selalu bantah hitu ba. Maka ita abo pia. Dia mau lepas ke ha, ma ita abo kayak kole. Cukup ta, cukup bayar buat tim betah. Hitu bota aja. Hitu kita main tombo kok lagi. Nah, kita, gitu, hitu mah daripada tawa gitu ga. Mapan tawa gitu ga. Ya. Luar biasa. Iyo. Luar biasa itu, almarhum. Terus, Bu, terus. Jadi hia, poli hitu ga. Jadi hia, tanggal apa de? Tanggal 20. Hitu pas kena 40 ta, ya. Hitu, ite berangkat tanggal 19 de la. Oh. Ca leso sebelum, iyo. Harus manga rang. Ca leso sebelum apa gitu ya, karena berarti tepat, ite buka sebelum hari H harus manga hia. Karena misa le mane. Oh, tombo taung ke mata acara de. Jadi hia, misa de, kiha ga, ai lorong waktu ko de romo, pia ga misa de le mane, hadir taung. Ai manung pas, pihak hadir taung nenggitu pe ga. Hadir taung manung pas nenggitu pe ga, kut misa ha. Le mane de, sehingga hia nu diang kali kiha ga, fokus ne apa kali ga. Ya. Rang ela. Ya, ya. Jam 9 nenggitu diang rang ela. Ai. Tombo taung ke tombo taung si. Hitu mata acara dan pelakon-pelakon acara dan dia gitu. Ai, hitu keta aja. Kalau ta pengen lewat, rantang tombo hitu kiha. Poli hitu ma kole langsung. Kalau gitu. Oh, poli lite hitu tombo hitu, kalau hot mai ga. Yo, man, oh, hili gitu. Oh, manuk. Ute manuk begitu. Ai, mai anak rona. Ai, anak rona bo, te. Iya. Apa kome lako ite tuang lo, toe di te kita buat manuk gitu. Pas kole gitu, kole. Iya, kole gitu, jadi. Jadi hia, lain ngo hio dia pesan, wali. Wali kamping ata tu'a. Oh. Rantang kos pia mejang apa ka? Langsung kole hitu, langsung kole wali. Wali, wali ne ata tu'a. Oh. Te nggo apa tiba de bo e. Oh. Rantang hitu lor tegis pia ra sua ga. Hitu apa na? Rantang hitu lor tegi ratus pia ga, kali poli 500 kali tiba diga, tetap 1 juta lah tentu buat. Termasuk ke apa hio, Bu? Termasuk jang tuil, jang kira hio ba. Kira hio. Oh, harus, harus wali. Wali ne tu'a wua. Karena tu'a wua bos aku tegi kole secara su hitu, secara su istilahna. Eme tegi lah 3 juta kali, 2 juta kali mengaku dia. Goodbye. Goodbye. Coba wali hitu ya. Wali, ya. Lonto cama agu ase ka'e sina one tempat bahan aku li, Bu. Te waktu ko bolu tu'a, Bu. Oh, ya, duit hitu. Ome sua kami ngo, cepat mane kan. Oh. Hitu nempung dite ga. Sanggen taung. Sanggen taung kole ite ga. Kut henget wali kole dami hitu de. Ot sisi bo e tiba 2 juta, si bo e tiba 3 juta. Nah, kereng. Pas dia gitu, pas pat wie, bari dia wa ga. Hitu apa ai? Nempung ge. Kole taung so te sida hio ge. Ai mau ya kereng kole taung ga. Eme nenggitu ga lonto diang mane ga. Lonto diang mane ga kut wali ga. Ai hitu kut kumpul bahan dite ga. Oh iya. So na maksudn ga. Ai kut wali kole sida dami ta, au kut nempung bahan dite ga. Bahan belanja tia kira ranga tiba anak dite de. Bakua ya. Jadi cai diang one pas mane de jam 7, 8 gitu ga. Mai jang ata tu'a ga. Ane, hitu taung toko. Yang o te. Eko te kong bai nen pia lako hio keta de. Ai nempung dite ne pia ge sida anak wai ne panjang ge rayon pia sida anak wai ne pia ge 3 juta gu sisa la. Sisi ata ya tiba 3 juta sala gitu. Ada kau ngger le ya bo e gitu pia. Oh, kira me ata tata apa betas rubu kita, ite umpama lima beta rubu kita. Oh, kaya te kali manga apan pia lite? Retane jarang pia lite, ngasang jarang kita lakat te. Jadi a seng lah. Ai bo seng ite hitu kan 3 juta gitu. Hitu. Ada kau. Oh, kan setengah kali tiwali pia bo lai. Wali ta. Tombo apa ata rebanga PT, ata poli buat PT. Ai menan salang sepia, poli te sepia ga. Kali bagi. Kali bagi ya. Angka hota purtibau. Angka purti kone gitu ite. Rantang sampai terlanjur desak bo e kok tiba 2,5 juta po poli ba lite 3 juta. Madi ke nggo ambil ite. Te wa alin piara kiha gitu akata ite ko. Akhirnya ne tu'a de sala ga. Hitu tu jang ndak bo e iyo namanya kan. Ai, oh, kereng mata ya. Bawa 10 seng berarti gitu 3 juta ngasang kolo 10 berarti 30 tambah sel arang bagi si 100. Ai, berarti ya. Pia ta 2 juta. Ata ema 2 juta kan PT 2,5 taung si. Biasa tiba ba lah. Pada tiba lan PT. Tadi hitu kayak gitu. Maram le anu ni aku ite masuk one yang punya mana. Oh, luar biasa.